Kirini. Mi wi'i ko galle baaba am. Mi wi'i ko galle baaba am. Grand. Min ni ko galle ba, mi wi'i. Mooɓu kala annduɗa ko wonan ma nder ga. Hay si ko temmere wonan ma ga, na fel man ko lutti ko. Mooɓu fof parata wala ga. Ful kala ɗon ko ɓaawo kuuran. Grand. Mi, ko ɗum mi wi'i. Mi haalata hannde kadi. Grand, andu ka waɗ ɗum ɗo fota o. Mi inni, a nani ko mi ma ko nga jaɓi. Grand, a botu. A nani ko mi ma ko min mi wala. Andu ka waɗ ɗum ɗo fota no lannino. Ii, ko mi waɗi. Ko goonga, tu as raison. Min ɗo piiretaake. Galle baaba ni, ɗo piiretaake. Ɗo na hôtel ni, ɗo na transit ni, ɗo na ko bandi Gine naatete. A nani ko mi ma ko. Grand, na bandi Gine o naatete ga. Wassalam. Mi gayni haali. Grand. Oo, a taway lan ko am ga. Ay ko ndaade ko grand. Mi tey fas. Mi tey. Ay ko ndaade. Ɓe yaltina en ɗo. Allo, way koto, jaaraama. Jaaraama boy. Nalaa toon? Yettude Allah boy. Ok, koto, anndi ko ɗum mi noddirma. Mi annda. Ko expliquer ngol ma piiwol ngootum koto. Anndi to, hannde senndata en, janngo senndata en. Ko enen ɗiɗo woni neene gooto, ko enen woni baaba gooto, ko enen sutondiri hannde. So a yi'ii hannde, ko ko mi golli kon fof, mi moɓindirii ɗi, mi huɗi, mi naɓi. Mi soodanii ma suudu. Fii yaa yaw wonaa ɗon. Mi faala enen kadi ka meeɗe yo jamaa on teddinge, yo jamaa on anndu enen kañum ka naa en puyɓe. A faami? Miɗo jenti, miɗo jenti. Ko mi faala suudu wonndu ndun to. Fii Alla hooti annabiijo. Fii Alla mi won maa e wiide, ƴettu suudu ndun, ndaara yimɓe wonduɓe e needi maa ɗum ko addanta en ɗoo moƴƴere loosina ton. Ɓay an hiɗa ɗa nduɗa suudu no ɗon, ɗaɓɓu loosooɓe ɗon, mais ɓe ɗaɓɓataa ɓe loosooɓe ngarnaa wonduɓe problème de. Parce que en faalaaka fen ɗo problème koto, ko ɗum ɗon min mi faala. A nani? E fii affaire problème on, wota maapine. Min e hoore am miɗo anndi ko mi mokoba tedduɗo. Diiwal ngal ɗo fof, quartier on fof hino anndi. Ko honno mi waawata addirde ɗo yimɓe nde tawata eɓe mari problème? Awa ɗum ɗo waɗata. A accay kadi hakke. Ko alaajiiɓe wonɓe premier imam ko quartier men ɗo, ko ɓen mi loosini ɗo. Ɓe alaa problème few. Fes non. Kamɓe ba, ɓe nguure maɓɓe nden, ko teddungal tun wondi men. Ɗum kadi waɗi nde tawata darja woni e hoore men ko quartier ɗo. Ɓay fof ino nde, ko non ngoy miñan o yehi leyɗe Porto, kono koto makko ino no fewjude fii galle ɗe no haani e nder diina l'islam. Tan no maapina, yandi nani, yo Alla ɓantu fii ma, yo Alla ɓeydu darja ma on. Hey, aƴɓe yo ɓe ronke. Nani, are koye gooto. Mi weltike buy. Kala ko wiɗaa lan koto mi waɗante, mais sagu an on, mi faalaaka problème. Awa, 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 en laala, si Alla jaɓi. Ndun suudu ton, ndaaru yimɓe wonduɓe e needi, yimɓe ɓe maraa problème loosinaaɓe. A nani? Awa, awa, en laala koye gooto. Awa, ko ɗum ɗon koto. Jooni mi accitii ma. Miɗo yawde ɗoo nii nii ka golle, kikkiɗe ko woni woo, so a maakodii ton e goɗɗum, anndina, nani? Jaaraama koto. Merci beaucoup. Oh. Moƴƴi. Anndi? Ñanda ko ukki o. Affaire location. O gonga ko kanko addi mbuuɗi ɗo darna. Kono mo wawata noon fewjande de. O acca min kadi mo waɗa kenanti aduna am on taw. Si mi maayi, o ara noon o fewja. Eyo. Hannde mi annda on no kiyaasi wayi. Hannde nange jabal yar. Jaaraama boy. Ko onon Ceerno Ibrahima? Ceerno Ibrahima, ko onon? Yo. Ko min, ko min. Kaka mo mi ari. Ko ngarɗa? Eh, ko démarcheur jon immini lan haa ɗo. Ah, ko an? Eh, ko min. Eyo, awa. Jooni, wonu ga, naatu ga. Ko an ne? E jo, naatu. Yo moƴƴi. Démarcheur jon, o anni lan wondema goɗɗo ara e losugol ko an ɗo. Ko an? Eyi, ko min. Kono min mi ƴetta célibataire. Few, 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 few. Nana mi célibataire. Yo. Ko mi jombaaɗo. Ɗani sa haalaali moƴƴa, mi nan opéra e noppi. Ko mi jombaaɗo. Ko a jombaaɗo? Eyi. Woni moodi am o yahay golle, min ne mi tawi, hay ko mi ñalta ko suudu mi yo mi aran ni. Nen. Eyi. Eh, ko appartement complet mi mari. Trois chambres, salon, deux douches internes, salle à manger, terrasse et véranda. 6 mois jiɗin ko kas, parce que mi anndaa on tuma yaltata ɗo. Iɗa faamude? Mi faami. Moƴƴi. E acce hakke ko a paykun. Si paykun jombaama, paykun jombi paykun, haray ko maami ɓittana ma. Min ko an ɗo, c'est la respect. Non to waddi taw. E a yii no karola no vitra. Duusiji ɗin a faala ñaama e toon ñiiri e maafe teewu. Kana no woniri. E ko pagay on miiɗa. Sonko. Gere. E saltiyaagal. Ko goonga hannde aduna on ko ni ma min mi losinta quoi. Je n'aime pas. Few, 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 few. Mi anndaa si ɗa faamude haalan kan. Kono, mi losinay. Hara na silbateri. Ɓe waɗa respect ko duwa kon hakkunde amen. Beppotiro ngon, hara ɗum je n'aime pas few. Si on faamuno on conclusion ɗon, si arɗa ɗo, haray tala bas alay koko ma. Illa wona ɗum, haray vraiment wota fuɗɗo. Anndi no satti ya fuɗɗo ñaamugol goɗɗo dampe. Andata on no sortotoɗa ɗum. Kami fenay. Jooni, c'est il faut te acquitter dans la loi et dans la devoir. En faamodiri ɗon. Moodi ma non kadi ko ma mi yiya mo. Hi? Parce que woɓɓe ara yinnayno ko kañum e moodi mum woni, ara ko fenaande, ko jaatigiyagal. Ɗum noon, si mi anndi moƴƴa koy, non seulement mi sokkay on, mi poursuivay on kadi haa ko justice. Iɗa faamude haalan kan, haray ko ɗum sallallahu Mamadou. Ceerno en, haray mi nanii ko wowluɗon kon ɗoo fof. On gorko, ko mi jombaaɗo dewgal sunna e farilla. Hinaa njaatigiyagal de. Haray kadi ko ko wowluɗon ɗo fop, mi nanii mi jaɓi. Affaire sonko ma affaire piro, on nanata. Haray Ceerno, haray ko ɗum ɗon. Jooni mbuuɗi mon ɗin, mi ran ardan, se mi adduroyde. Jooni mi faalan ma, waynita ma. A nanii ka? Mi nanii ɗum ɗon. Min on ɗo, sallallahu Mamadou, alaa ko an ɗo boy. Problème o. Hee! Ko haala hannde woni haala janngo. Na mi haalno ɗo. A yi gite maɗe ngan no ewa lampu kefeero. Sugu ma mi susda few few. Awa Ceerno on fuɗɗi. Eh, mi haala ɗum. Hay woni en gollidaali en fuɗɗi wiide gite yam ɗen. Eh, kori heyi. Eyi kon heyi. Allah e mawɗo naaɓe gore kono ɓe yankodi. Mi anndaa si ɗa faami. Allahu Akbar, unotooɗo yiyataa ɗo woodi boɓɓe mum. Si a jaɓi, a inna e tunga nani, huutora. Nani? Awa, mi nani. Haray ko ɗum. Wassalam. Awa, on jaaraama. Awa. Haray wi ɗum nani? Awa. Moodi ma noon, mi yiya mo nani? Awa, e jo, e jo. Kori ko noon woni. Yaasi hannde on, omo ɓeyno yooɓi finkaari. Ko wiɗo ma yo cus, waɗa mo cusum.